Регионса олысьяс пыр тшӧкыдджыка шыӧдчӧны Госуслугиӧ. Куим тӧлысьӧн пасйӧма матӧ 19 сюрс могмӧдӧм. А нӧшта регионын сӧвмӧ заявлениетӧг зільӧм. Паськыдджыка водзӧ мунысь репортажын. Ӧдйӧ, черӧдтӧг да нервничайттӧг. Республикаса олысьяс пыр тшӧкыдджыка кутісны вӧдитчыны канму могъясӧн электроннӧя. Во заводитчӧмсянь лыдпасыс 19 сюрс. Сыктывкарса олысь Кристина Костромина воис МФЦ канмулӧн оланпасъяс ӧтувъя реестрысь гижӧдла. Госуслугилӧн ас кабинет пыр корис, документсӧ босьтіс ӧти минутаын. Я раньше пользовалась, я бумажную выписку заказывала, но вот сейчас мне специалист объяснил, что можно, оказывается, вот так легко через Госуслуги получить. Водзын ме корлі выпискасӧ кабалаӧн, но ӧні висьталісны, мый позьӧ кокниа вӧчны Госуслуги пыр. Сійӧ личнӧй кабинетын эм. И кор колӧ мыйкӧ видзӧдлыны, пыра телепон пыр и видзӧда, зэв кокни. Комиын талун позьӧ электроннӧя босьтны быдсикас могмӧдӧм. Шуам, кага чужӧм йылысь пасйӧд, пенсия воӧм, суйӧр сайса паспорт йылысь юӧр, челядьлы вештӧдъяс, кружок, секцияяс йылысь юӧръяс. Человек может прийти, можем полностью восстановить доступ к Госуслугам. Мортыс вермас локны, ми отсалам выльысь пырны Госуслугиӧ, сетам логин, пароль, пырас, мый колӧ печатайтас, а ми пуктам печатьяс. Та кындзи кутшӧмсюрӧ канму услугаяс позьӧ босьтны проактивнӧя. Системаыс мӧвпалӧ, мый могъяс воӧны асшӧра. Мортлы оз ков шыӧдчыны МФЦ-ӧ либӧ кывкутана ведомствоясӧ, чукӧртны кабалаяс, гижны заявлениеяс. Но ковмас могмӧдӧмсӧ вынсьӧдны, пуктыны кырымпас. Особенно комфортно получать сейчас проактивные услуги. Это те услуги, по которым нет необходимости подавать заявление. Тайӧ сійӧ могъяс, кытчӧ оз ков гижны заявление, шуам, кага чужигӧн. Колӧ сетны сӧгласие босьтігӧн и ставыс. Чужӧм йылысь электроннӧй свидетельство роддомын босьтӧм вылӧ. СНИЛС да ИНН сёрӧнджык асьныс лоӧны Госуслуги порталын. Тайӧ зэв кокни. Лыдпасъяс петкӧдлӧны: бӧръя куим тӧлысьӧн 55% могыс сетӧма электроннӧя. Комиын олысьяс бура донъялӧны татшӧм удж.